Mahiŋo Riki-riki. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a, a mātou nei ko te Mahiŋo Riki-riki. 'Aŋarinā, he ha'amata tātou he vānaŋa o ruŋa i te vaikava. E ono vaha tātou ka hāpī nei. He vānaŋa, he nari-nari, he aŋa mo te hare, he 'a'amu, vānaŋa 'āpī, 'e he hīmene. ¿Haŋa rō kōrua mo u'i mai mo māta'i-ta'i? ¡Matu! Te nūna'a o te vaha nei ko Rachel, Vai a Hani, te ŋā riki-riki. Los integrantes de este grupo son Rachel, Vai a Hani, los niños y la mamá tía Jackie. Los invitamos a participar día a día en este programa. ¡Aquí estamos! Te vaha nei, he vaha o te vānaŋa 'āpī. 'I 'aŋarinā, haka 'ite atu i te rauhuru kupu vānaŋa o ruŋa i te vaikava. Hoy les mostraremos o les enseñaremos diferentes palabras que tienen que ver con el mar. ¿Quieren acompañar a verlo? ¡Vamos entonces! Vaikava. Mar. Vave. Ola. Miritoni. Algas. 'One. Arena. Pipi. Conchitas de mar. Ika. Pez. Honu. Tortuga. ¿Ko nehe-nehe 'ā ki a kōrua te vaha nei o te kupu vānaŋa? ¿Qué les pareció esta clase didáctica de nuevas palabras sobre el mar? Los esperamos en una próxima oportunidad. 'Iorana te ŋā poki. Ŋā poki, 'i te hora nei he oho tātou ki te vaha hāpī. ¿Haŋa 'ā kōrua mo 'ite? Ka haka roŋo mai. He vānaŋa tātou o ruŋa i te vaikava. Niños, a continuación les presentaremos la sección educativa, donde les mostraremos diferentes actividades que se realizan en nuestro mar. ¿Quieren aprender de ellas? Está bien, ¡vamos! Hora nei he 'ite tātou pē hē e tari mai nei te ika mai roto i te vaikava. Te rāve'a ra'e he tuku. Hai kupeŋa, he haro te kupeŋa, he o'o mai te ika. Tuku. Es una forma de extracción de los peces con redes de pesca. Cuando salen peces chicos, es mejor devolverlos al mar. Te rua rāve'a he hī kau. E kau 'ā koe 'ai ka hī i te ika. Hī kau. Es una pesca que se realiza nadando. Toru rāve'a, he ruku. He ruku hai pātia, 'ai ka tari mai te ika mai roto i te vaikava. E mana'u 'ina ko tari mai te ika riki-riki, ni te 'ura riki-riki. Ruku. Extracción de peces buceando y con arpón. Te hā rāve'a, 'i te pō he rama, 'i te pō hai mōrī, haka hāhine he rama. 'E te rāve'a hope'a, he hāhaki, hai hāhaki, he tari mai koe i te pipi mai raro i te mā'ea, i te takatore, i te hatuke, i te mama, mo ma'u ki te hare, mo kai o te ŋā poki, o tātou ta'ato'a. Rama. Extracción de peces o diversidad de productos del mar en las noches. Para esto se utilizan antorchas o linternas. Siempre es importante revisar si la langosta está en veda, y si está en veda, por favor, devuélvela. Mahiŋo riki-riki, 'i roto i te vaha nei, he haka take'a atu i te hīmene i aŋa hai rauhuru ika o te vaikava o Rapa Nui. ¿Haŋa rō kōrua mo māta'i-ta'i? ¡Matu ki māta'i-ta'i! Niños, ahora les presentaremos una canción relacionada con los peces de Rapa Nui. ¿Te interesaría escucharla? ¡Vamos a cantarla! Mai tāua ki oho ki māta'i-ta'i i te ika. Ko tano 'ā, mai tāua ki oho. Tipi-tipi, ko te ana nue para ē, ti te ve kore hā, 'i roto i te taimana ē, ko puku ra'e mea, ko toti para ē, ha have manini, 'i roto i te taka-taka ē. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka hā, ka rima, ka ono, ka hitu, ka va'u, ka iva, ka ho'e 'ahuru. Tipi-tipi, ko te ana nue para ē, ti te ve kore hā, 'i roto i te taimana ē, ko puku ra'e mea, ko toti para ē, ha have manini, 'i roto i te taka-taka ē. Ka tahi, ka rua, Ŋā poki, nā kōrua, haka roŋo mai. 'I te hora nei e oho tātou ki rote vaha o te 'a'amu. 'A'amu nei o Nanue Para 'e o te vi'e ko Hina Oioi. 'I te hora nei haka roŋo tātou i te 'a'amu. Niños, en este momento vamos a la sección de los cuentos. ¿Quieren escuchar y participar? Muy bien. El cuento del Nanue Para se refiere al pez que todos conocen, amarillo grande, que es el líder de los cardumen. Y entonces ustedes van a escuchar el cuento del Nanue Para con Hina Oioi. ¿Están ahí? ¡Vamos! A Hina Oioi e noho era 'i muri o tō'ona hua'ai. E ai rō 'ā tā'ana poki poreko iho, ko Ŋeru te 'īŋoa. Paurō te mahana e turu era ki te taha-taha tai mo hāhaki 'e mo ma'u i te rauhuru kai ki te hare, i te pipi, i te pure 'e i te mama mo kai o rāua. He tu'u ki te mahana e tahi, 'ina e tahi nu'u mo hāpa'o i tū poki era mo riva ō'ona mo turu mo hāhaki. He kī e Ŋeru ki tū poki era: "Ararua tāua ka turu nei, e poki ē." He ha'i tū poki era 'i roto i tō'ona nua mahute. He ha'ere he oho a raro o te 'ōpata era o Pōike. He tu'u ki te haŋa era o Mahatua. He u'i ko pāpaku 'ā te tai. He koa rō 'ai a Ŋeru. He kī ki tū poki era: "Ka noho nō mai koe, e māhaki ē. 'Ī a au he turu he hāhaki." He haka rē i tū poki era 'i roto i te roto haka tere poki. He rao he hāhaki. He rahi atu te hora o tū poki era 'i roto. He mana'u ō'ona ki tō'ona matu'a. He ohu e tū poki era, he kī: "Hina Oioi, e matu'a ē." Kai pāhono ki te hora hope'a. E hāhaki nō 'ā a ia i uru rō ai te tai ē. He uru kora 'iti mai te vave ki 'uta. He haro mai e Hiti Kapua i tū poki era. He raraŋa he oho atu pē haho te vaikava. He ŋaro'a e Hina Oioi i te taŋi o te poki. He tahuti mai he u'i, 'ina tū poki era. He hira te mata a roto i te vaikava. Ko tū poki era ko riro 'ā he nanue para, 'ana-'ana pa he ra'ā. Ka ruku, ka e'a e oho era 'i ruŋa o te vave. 'E 'i tu'a te rahi o te ika e oho atu era. Mai rā mahana ki 'aŋarinā i riro ai te nanue para he mōtuha o te ika ta'ato'a. Ŋā poki, 'i te hora nei, he o'o tātou ki te vaha era, mo 'ite o kōrua i te haka tere haŋa hōhonu, 'e mo ma'u 'ā'au e kōrua. Me'e nei, o tō'oku tupuna i hāpī mai, ana oho kōrua ki taha-taha tai, e oho hai 'āriŋa, 'ina ko va'ai hai tu'a ivi, 'o hetu rō mai te vave, he emu kōrua. Ana turu kōrua ki taha-taha tai, ana hāhaki, ana ruruki, e turu hokorua, 'ina ko turu hokotahi nō. 'Ina ko tari te ŋā poki riki-riki ki te taha-taha o te tai, e haka rē hokotahi nō. Ana o'o kōrua ki roto vaikava, e hāmene kōrua mo oho riva-riva i te kōrua ruku, i te kōrua ruruki, i te kōrua hāhaki, i te kōrua runu pipi. Niños, me lo enseñó mi ancestro. Esto es muy importante. Si tú vas a la playa, no debes ir solo a bañarte. Tienes que ir con un acompañante, por si pasa cualquier accidente. Dos, nunca darle la espalda al mar. Tres, cuando te acerques a un lugar, tiene que ser con respeto, porque hay espíritus que viven en ese lugar y tú no debes molestar. Y si tu hermanito no sabe nadar, no lo dejes nunca solo, siempre tienes que acompañarlo, porque el mar es bueno, pero también el mar produce problema cuando tú no te cuidas. 'Iorana, ŋā poki. A Moai he tupuna. Tā'ana aŋa he haka haumārū i te taŋata. Te 'a'amu o 'aŋarinā o ruŋa i te repahoa e toru, ko Pute, ko Matahuira, ko Honu. Moai es un ancestro. Su trabajo es mantener la paz y la tranquilidad en Rapa Nui. Hoy conoceremos la historia de tres amigos, Honu, Matahuira y Pute. ¿Quieres verla? Vamos a conocerla. 'Iorana koe, hoa ē, tō'oku 'īŋoa ko Ma'ori Hāpa'o Vaikava. ¿'E a koe? 'Iorana koe, ko Ma'u Henua tō'oku 'īŋoa. Tā'aku aŋa he hāpa'o i te rauhuru peu tupuna o te henua, 'o rei-rei e te taŋata i te ahu, 'o hoa-hoa i te iŋo-iŋo e te taŋata ki roto i te vaikava. ¿He aha te ku'i-ku'i o rā? 'Ī a au he oho he u'i. E noho nō 'ā au 'i tō'oku hare, 'ī ka haka roŋo atu, ko te honu e tahi e oho mai 'ā: "Ka hā'ū'ū mai, ka hā'ū'ū mai, he māere a au." He oho a au he u'i. Ka e'a koe, ko patu 'ā tō'oku haŋu. ¿He aha koe e toto'a ena i a au? ¿He aha 'ā kōrua e ture mai ena? Ka haka haumārū kōrua. Ta'e ō'oku te hape, o te taŋata 'ava mai era i a au ki roto i te vai kava. 'Ī tātou he haka tī-tika i te ku'i-ku'i nei. Te 'ati o te taŋata he haka 'ō'one i te tātou vai kava. Ta'e o Honu te hape, ta'e o Pūtē te hape. Ki te kōrua mana'u, ¿pē hē ana haka tī-tika? E kī ki te hua'ai mo oho mai ki Haŋa Rau, 'ina ko ma'u mai te plástico. 'O mo tari mai, e ma'u haka 'ou ki Haŋa Roa, 'o 'ō'one te tātou vai kava. Nā te mana'u riva, e riva rō mo mono i tō'oku huru plástico ki te pūtē aŋa hai kahu. Hai pūtē 'e hai rauhuru plástico e aŋa tako'a rō 'ā te taŋata i te me'e nehe-nehe pa he ipu ecoladrillo. Ko haŋa 'ā a au mo riro he ecoladrillo mo hā'ū'ū ki te vai kava. Ko tano 'ā, ki hāpī tātou ki te taŋata pē hē ana mo'a te vai kava, pē hē ana hāpa'o. 'Ina ko tari mai te iŋo-iŋo, he hoa ki roto te vai kava, he kai e te rauhuru manu o te vai kava. Hora ena, ka oho riva-riva kōrua, ka koa. Ko uru 'ā a au ki roto i te ipu plástico, 'e ko ma'u mai 'ā a au i tō'oku hua'ai mo riro mātou he ecoladrillo. Los peces suelen confundir la basura, a veces, con otros peces e incluso con algas. 'O ira, 'ina koe ko hoa i te iŋo-iŋo 'i te taha-taha tai. Mo oho mai koe ki campo, e ma'u haka 'ou koe i ta'a iŋo-iŋo ki Haŋa Roa. ¿Tú reciclas? Es tiempo. ¿E ha'ata'a rō 'ā koe i te iŋo-iŋo? Ka ha'amata mai 'aŋarinā. Ŋā poki, ¿hē kōrua? Nā, 'i te hora nei ka hā'ū'ū mai kōrua pē hē tātou ana hāpa'o i te tātou vai kava. E tano nō koe 'i te hare, he aŋa mai koe i ta'a tātū, ki oti, he pāpa'i ta'a pāta'u-ta'u, 'ai koe ka haka ma'u mai ki roto te vaha nei 'ā, mo piri mai ō'ou ki muri i a tātou. Niños, ¿están ahí? ¿Quieren participar? Pinta tu dibujo, cómo puedes cuidar el mar de Rapa Nui, o aporta tu comentario y lo envías acá y participarás con nosotros. ¿Está bien? Te esperamos. Ŋā poki, nā kōrua koia e te roa hōhonu hāpa'o te tātou vai kava, mo mo'a, mo tapu. Niños, ya aprendieron cómo cuidar y proteger nuestro mar. Nos vemos en un próximo capítulo con Mahiŋo Riki-riki. A continuación entraremos a la sección de... Entonces, envíanos tu dibujo, tu poesía. Se me olvidó decirle. Niños, a continuación nos... No sabes, iba a decir. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a. Mātou nei ko kuā Mahiŋo. Más fuerte. 'I 'aŋarinā, he haka 'ite atu i te rauhuru kupu vānaŋa o ruŋa i te vai kava. Hoy les... 'Aroha atu ki te nūna'a o roto i te... Ay, no, no, espera, espera. Niños, a continuación les presentamos la sección de aprendizaje, la sección... educativa era. Educativa. Hīmene, he nari-nari, 'e he vānaŋa 'āpī, 'e he hāpī mo te hare. Te toru vaha, he nari-nari, te hā vaha... ¿Por qué no se la mostráis? Ko Matahuira. Ko au ko te moai tupuna. Ya, perfecto. Ya, chiquilla. De las piedras, sobre ellas y debajo de ellas. También los pipis. Ah, no, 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 no. ¿Aprendieron las palabras que les enseñamos? Llévenlo bien en la cabeza y así podrán conversar con todos aquellos que quieran saber. Los esperamos en otro episodio. En la próxima oportunidad. En la próxima oportunidad. Ay. Ya. Puta. Ahora sí. De nuevo.